Ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, da tahalö khöda wa'ahono dödö ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Iada'e Ama ba zorugo, edöna ndra'aga ma'alui ba ma'osisi'ö geluaha daroma limö, wamadönadöna wa ya'ugö öbotokhi ba dödöma fa'abölö Geheha-U ni'amoni'ö. Ba honogö dödöma So'aya, fefu ngawalö wa'abölö Zatana, fa'abölö nudu sedöna mangalani mamawukaisi tödöma, ma'osara dödöma ba döi Yesu matenaŵa, mafofanö moroi ba nahia andre, ena'ö ohahau dödöma ba wamondrondrongo taroma limö. Ohede khöma So'aya, ba döi-Mö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, si tobali angerönuada taroma li Lowalangi ba Minggu tanggal 17 mbaŵa si lima 2020, tehalö moroi ba zura Sara Nga'ötö faza 17 ayati 16 irugi zi 27. Ba bahasa Indonesia, 1 Tawarikh pasal 17 ayat 16 sampai ayatnya yang ke-27, di bawah perikop doa ucapan syukur. Imane taroma li Lowalangi. Lalu masuklah Raja Daud ke dalam, kemudian duduklah ia di hadapan Tuhan sambil berkata, "Siapakah aku ini, ya Tuhan Allah, dan siapakah keluargaku sehingga Engkau membawa aku sampai sedemikian ini? Dan hal ini masih kurang di mata-Mu, ya Allah. Sebab itu Engkau telah berfirman juga tentang keluarga hamba-Mu ini dalam masa yang masih jauh, dan telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia yang akan datang, ya Tuhan Allah. Apakah lagi yang dapat ditambahkan Daud kepada-Mu dalam hal Engkau memuliakan hamba-Mu ini? Bukankah Engkau yang mengenal hamba-Mu ini? Ya Tuhan, oleh karena hamba-Mu ini, dan menurut hati-Mu, Engkau telah melakukan segala perkara yang besar ini dengan memberitahukan segala perkara yang besar itu. Ya Tuhan, tidak ada yang sama seperti Engkau, dan tidak ada Allah selain Engkau, menurut segala yang kami tangkap dengan telinga kami. Dan bangsa manakah di bumi seperti umat-Mu Israel, yang Allahnya pergi membebaskannya menjadi umat-Nya, untuk mendapat nama bagi-Mu dengan perbuatan-perbuatan yang besar dan dahsyat, dan dengan menghalau bangsa-bangsa dari depan umat-Mu yang telah Kaubebaskan dari Mesir? Engkau telah membuat umat-Mu Israel menjadi umat-Mu untuk selama-lamanya, dan Engkau, ya Tuhan, menjadi Allah mereka. Dan sekarang, ya Tuhan, diteguhkanlah untuk selama-lamanya janji yang Kauucapkan mengenai hamba-Mu ini dan mengenai keluarganya, dan lakukanlah seperti yang Kaujanjikan itu. Maka nama-Mu akan menjadi teguh dan besar untuk selama-lamanya, sehingga orang berkata, 'Tuhan semesta alam, Allah Israel adalah Allah bagi orang Israel.' Maka keluarga hamba-Mu Daud akan tetap kokoh di hadapan-Mu. Sebab Engkau, ya Allahku, telah menyatakan kepada hamba-Mu ini bahwa Engkau akan membangun keturunan baginya. Itulah sebabnya hamba-Mu ini telah memberanikan diri untuk memanjatkan doa ke hadapan-Mu. Oleh sebab itu, ya Tuhan, Engkaulah Allah dan telah menjanjikan perkara yang baik ini kepada hamba-Mu. Kiranya Engkau sekarang berkenan memberkati keluarga hamba-Mu ini, supaya tetap di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab apa yang Engkau berkati, ya Tuhan, diberkati untuk selama-lamanya." Si mane da'ö daroma li Lowalangi, wowai ndra ama ina fefu. Salom. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba daroma li andre tefadunö-dunö he'iwisa Razo Dawido ba wangandrönia saohagölö khö Lowalangi, fa'ebua dödö Lowalangi si no falukha ia, si no falukha keluargania, ba si no falukha ndraono Gizera'eli nikubaloinia. No aboto ba dödöda wa ya'ia andre niha si lö mamalö-malö, si lö adage-dage ba wanuno-nuno Lowalangi. Bahkan Razo Dawido andre si lö manö aetu-aetu ba wangandrö-ngandrö saohagölö khö Lowalangi ero-ero hadia zalua ba wa'aurinia. He na fa'omuso dödö da'ö, ba he göi na fangabu dödö. Me no aboto ba dödönia wa sokhö fa'aurinia ha samösa, ya'ia da'ö Lowalangi. Ba daroma li Lowalangi na tahaogö ta'osisi'ö secara keseluruhan, Bapak Ibu, ba oya zi tobali börö wa Razo Dawido andre i'andrö-andrö sibai saohagölö khö Lowalangi, ngawa-ngawalö hadia zalua ba wa'aurinia. Tetapi so i hal-hal besar si tebai i'olifugö ba sauli itörö tödönia, ba si tobali manö fangabölönia ba wanuno-nuno Lowalangi, ya'ia da'ö nö pertama, me no i'ubah wa'aurinia Lowalangi, i'otarai tobali kubalo biri-biri ia ba gatua, ba ibali'ö ia razo sebua Lowalangi si dadao ba gödo wa'arazo ba Yeruzalema ba hunö ndraono Gizera'eli. Da'ö hal pertama si lö manö aetu itörö tödönia. Si dua, i'andrö-andrö saohagölö khö Lowalangi wa fefu nudu safökhö tödö sedöna mangalania ia, ba no itimba da'ö Lowalangi. No itenawö ba wa'aurinia ba no ihaogö ifendroro ono omasi'ö ia Lowalangi. Si tölu, no ibe'e khönia wa'abölö Lowalangi ba wondrönia iraono Gizera'eli me inötö lafawu'a dawöla goroisa moroi ba Kiryat Yearim numalö ba Yeruzalema. Tenga saoha ba wamawu'a da'ö me lahadapi perlawanan, penghadangan dari bangsa-bangsa yang mereka lalui. Si öfa, i'andrö saohagölö göi wa no ifahowu'ö wongambatönia Lowalangi, ato ndraononia, ba tobali ia högö, pemimpin ba hunö ndraono Gizera'eli. Ba si lima, ya'ia da'ö nö me no te'otomosi gödo sebua ba Yeruzalema, ma istana raja, ba no i'iagö da'ö, ba ba da'ö göi toröi keluargania, ba da'ö nahiania, ba halöŵönia tobali razo ba ndraono Gizera'eli. Na sadöni dödöda, ira ama, ina, ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba daroma li Lowalangi si no tabaso ma'ökhö, khususnia ba ayati si sara, hadia iŵa'ö ba da'ö nö, da tabaso imane, "Setelah Daud menetap di rumahnya, berkatalah ia kepada Nabi Natan, 'Lihatlah, aku ini diam dari rumah dari kayu aras, padahal tabut perjanjian Tuhan itu ada di bawah tenda-tenda.'" Ba ayati 1 andre aboto sibai ba dödöda, wa Razo Dawido heŵa'ae na no so ia ba gödo sebua si baga-baga fangehao, ba lö khönia fa'ahono dödö. Hadia börö wa lö khönia fa'ahono dödö? Me lö hadöi nasa ni'otomosi Nomo Lowalangi ba Yeruzalema. Sementara nahiania no nahia fondrege zi baga ba Yeruzalema me luo da'ö. Jadi lö puas, ya, ada perasaan tidak nyaman. Masa dia menempati rumah yang begitu megah, sementara rumah Tuhan yang seharusnya lebih megah daripada rumahnya belum lagi dibangun. Mendrua manö, itörö-törö tödönia dawöla goroisa yang adalah tanda kehadiran Allah di tengah-tengah umat, juga masih tersimpan di dalam kemah. Lö ahono-hono dödönia da'ö. Lö puas ia na lö hadöi sumindro Nomo Lowalangi ba Yeruzalema, si tobali nahia ba wangandrö-ngandrö ndraono Gizera'eli, ba tawöla goroisa te'irö'ö bakha ba Nomo Lowalangi. Sehingga da'a na la zobe'e khönia semangat, zango'ou tödönia, zango'ou era-erania wa edöna sibai ia na itehe khönia Lowalangi, ifasindro Nomo Lowalangi andrö ba Yeruzalema, yang tentu lebih megah, lebih indah dari istana yang telah ia tempati. Na, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, hadia ia nösi dödönia andrö ifadunö-dunö khö samösa genoni Lowalangi sotöi Natano. Ba me no irongo da'ö Natano, ba ibe'e khönia wanema li Natano. Iŵa'ö khönia, ba wa no ifatunö khönia Lowalangi, "He Dawido, nifahowu'ö, lö tebulö, wa ya'ugö ba fongambatöu nifahowu'ö, nga'ötöu mitou dania ba nifahowu'ö." Awai i angandröŵamö andrö si sambua, ba wamasindro Omo Lowalangi ba Yeruzalema, tebai utehegö. Da'ö ya'ia nibe'e zi tebai itehegö angandröŵania Lowalangi. Manofu ita, Bapak Ibu, hadia kira-kira börö ya, wa angandröŵa si sambua andre khö Lowalangi nifa'ema Dawido ba wangehao Omo Lowalangi ba Yeruzalema, wa lö itehe khönia Lowalangi. Hadia tenga halöŵö si sökhi da'ö, hadia tenga tobali famosumange Lowalangi. Nah, rupanya ato para teolog yang mengatakan, Bapak Ibu, karena Daud ini sebenarnya sudah najis, ya, najis karena dia terlalu banyak telah mengalahkan musuh-musuhnya. No oya iduwagö ndro niha ba wasuwöta. Nah, jadi, andrö wa hulö lö hadöi layak ia ba wamasindro Omo Ni'amoni'ö ba Yeruzalema. Ba ifabu'u khönia Lowalangi wa da'ö dania zangotomosi Omo Lowalangi andrö, Omo Ni'amoni'ö ba Yeruzalema, onomö andrö sotöi Salomo. Ya. Nah, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Me irongo da'ö nö Dawido moroi khö zama'ele'ö sotöi Natano, ba Dawido awena aboto ba dödönia wa'aurinia. Irasoi wa niha side'ide ia, irasoi wa niha si ra'iö ia tanö föna Lowalangi. Ya. Ba zi tambai da'ö nö i'andrö sibai saohagölö heŵa'ae na no niha si ra'iö ia, ba isuno-suno sibai Lowalangi fa'aurinia, me no ifadusi tödö khönia sambua dadaoma fondrege zebua Lowalangi, ya'ia wa'atobali razo ba ndraono Gizera'eli. Ba da'ö zangabölö'ö sango'ongo'ou ya'ia, untuk terus memberi waktu ba wanuno-nuno Lowalangi ba we'asonia ba gulidanö andre. Ya, me irongo da'ö khö Natano, ya, ba ilau mangandrö, ya, i'otahögö Lowalangi, ya, ba ifosumange sibai Lowalangi, ba wa'aurinia isuno Lowalangi, iŵa'ö wa Lowalangi da'ö sindruhu Lowalangi, fondrege zalaŵa, razo yaŵa razo, lö ni'ilagu Lowalangi bö'ö si mane ya'ugö, si no mondrorogö ya'o, ba si no mondrorogö banuania, si no mangefa'ö banuania moroi ba wangosawuyu ba danö Miserai. Sindruhu ndra'ugö andrö Yehowa, wa Lowalangi fondrege zalaŵa, lö tebai lafagölösi ndra'ugö ba Lowalangi bö'ö, ba tebai lafagölösi ndra'ugö ba ngawa-ngawalö hadia ia wa'abölö si so ba gulidanö andre. Idunö-dunö da'ö nö Razo Dawido ba wangandrönia ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Nah, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba ginötö ilau mangandrö andre Dawido, ba so dombua permohonannia khö Lowalangi. Pertama, i'andrö ena'ö hadia nifabu'u Lowalangi da'ö nö, ya, itögukö, i'a'aro'ö da'ö Lowalangi. Ya'ia da'ö fa'atobalinia razo ba hunö ndraono Gizera'eli ena'ö ipimpin ia Lowalangi, ena'ö ifatörö ia Lowalangi ba zomasi dödö Lowalangi samösa, ya, ba idöna-döna göi khö Lowalangi. Ena'ö ifahowu'ö wongambatönia, mendrua manö mbu'u li Lowalangi andrö wa ba nga'ötönia dania ba ndraononia, ba so dania samösa zi tola mangotomosi omo ni'amoni'ö ba Yeruzalema, ya'ia zotöi Selomo. Angandröŵa dödönia böi tebulö da'ö So'aya. Tehegö, he na tenga ba götögu, he na tenga ya'o, ba ba nga'ötögu, ba ndraonogu dania, böi tebulö mbu'u limö andrö So'aya. Na ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba sikap Dawido andre, ba oya zi tobali famahaö khöda. Pertama, Bapak Ibu, tefasugi sibai ba dödöda, wa ya'ita niha andre si lö tola lö'ö, wa ero-ero inötö, bahkan setiap apa yang terjadi di dalam kehidupan kita, selayaknya tabali'ö fangabölöda ba wangandrö-ngandrö saohagölö khö Lowalangi. Ya, mengucap syukur, ya, ena'ö tobali bagian kehidupan yang tidak bisa lepas. Ya, si tebai aheta, si tebai ataya ba wa'aurida. Bukan hanya sesuatu yang perlu, tetapi merupakan sebuah hal yang harus, hal yang wajib kita lakukan ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hana, me da'ö zomasi Lowalangi. Ya, fangandrö-ngandrö saohagölö ba fanuno-nuno ya'ia, da'ö zomasi Lowalangi. Dan böi ha ba ginötö omuso dödö. Ato nilagu, awai ya'i isuno Lowalangi, andrö saohagölö khö Lowalangi, na so hadia ia zinöndrania, na so hadia wa'omuso dödö, ma no ibe panjang umur khönia Lowalangi, itehegö tedou mbosi wa'aurinia Lowalangi, ya, ba da'ö ya ginö-ginötö ba niha i'andrö-andrö saohagölö. Tetapi ira ama ina ba talifusö, justru ya'ita niha Keriso, ya, si lö tola lö'ö, di setiap masa, di setiap peristiwa, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, hendaknya lö hadöi tobali hal wa ya'ita tidak bisa bersyukur, ya. Ya, oleh sebab itu, kita harus senantiasa dari setiap masa harus tetap tasuno-suno Lowalangi ba wa'auria andre. He na fa'omuso dödö, ba he göi na fa'abu dödö, ya. Ya, he na mofökhö, he na abölö, tetap ta'andrö saohagölö khö Lowalangi. He dalam keadaan damai, ba he na falukha ita ngawalö cobaan. He na so khöda wa'afatö dödö, ba ma kesedihan, ba ma fa'ata'u, ba ma hadia-hadia ia kegagalan ba wa'auria andre, ba si mane niŵa'ö Waulo, ena'ö böi ambö khöda wangandrö-ngandrö saohagölö tanö föna Lowalangi. Na ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba daroma li Lowalangi si no tabaso ma'ökhö andre, so wamahaö seba böli ni'ilada ba sikap Dawido. Pertama, hatinya yang bersih dari rasa kecewa dan iri. Ya, itu ya. No aboto ba dödö Dawido wa hadia ia gangandröwa dödönia khö Lowalangi, ba wobangun, ba wangotomosi omo Lowalangi ba Yeruzalema, lö itehegö khönia Lowalangi. Tetapi ta'ila ba da'e, heŵa'ae na lö itehegö khönia Lowalangi gangandröwa dödönia andrö, ba lö hadöi khönia fa'afatö dödö, tidak ada sedikit pun rasa kecewanya, Bapak Ibu. Fabö'ö ita na duma-dumania me na'ö so gangandröwa dödöda ifataria khöda ba safatö tödö ba si kökö-kökö, ba tola manö tatahigö Lowalangi, harumani sa'ae. Na khönia lö, ya, sabar ia. Ba lö khönia fa'afökhö dödö. Heŵa'ae na iŵa'ö Lowalangi wa tenga ya'ugö, iraonou dania sa Salomo dana khöu zobangun omo Lowalangi andrö ba Yeruzalema, ba lö afökhö dödönia, tenga si mane Razo Saulo, me irongo Razo Saulo wa ya'ia, ya, Dawido dania zogatikö ya'ia ba wa'arazo, ba so khönia wa'afökhö dödö. Ya, tetapi lö khönia da'e. Hana na niha bö'ö, lö salania. Hana na ononia, lö salania. Ya, fabö'ö-bö'ö dödö Lowalangi ba zi samösa-mösa niha, Bapak Ibu. Andrö böi aruru sibai ba dödöda, ba böi tumbu khöda wa'afökhö dödö na duma-dumania, abölö tohude nawöda moroi khöda. Ba ma abölö ifaduhu'ö khö niha andrö Lowalangi halö-halöŵö, somasi-masi ita mena ba niha bö'ö ibe'e Lowalangi, sabar ita. Ya, mungkin so alasan-alasan Lowalangi wa lö ibe'e khöda zi tobali angandröwa dödöda andrö, tetapi abölö omasi ia na niha bö'ö zanema'ö. Nah, jadi kadang-kadang ba ginötö andre ato niha zi hilang kontrol, tebai khönia so penguasaan diri na duma-dumania so gangandröwania si lö ibe'e khönia Lowalangi ba ibe'e ba niha bö'ö Lowalangi. Yang kedua, yang berharga juga dari sikap Daud yang menjadi pelajaran bagi kita hari ini adalah ekspresinya dalam bersyukur. Faehu moroi ba zi to'ölö niha, Bapak Ibu. Biasanya na so wa'omuso dödö si falukha niha ba gulidanö andre, ba ifalua pesta, ifalua gowasa, ihalö keyboard, ifalua acara dan dengan berbagai kegiatan-kegiatan yang meriah. Tetapi ta'ila ba khö Dawido fabö'ö. Justru möi ia bakha ba nomo Lowalangi, ihalö khönia wahono dödö ba ilau mangandrö. Ya, hadia nösi wangandrönia, so dombua, ama ina, ilau mangandrö salahi ndraono Gizera'eli banua nikubaloinia. Ena'ö irorogö ba ifahowu'ö ira Lowalangi. Ya. Ba si dua, ilau göi mangandrö ena'ö ifahowu'ö keluargania Lowalangi. Ya. Lö olifu ia heŵa'ae na razo ia, ba ya'ia adalah imam ba keluarga. Ya'ia zi lö tola lö'ö memiliki lala halöŵö ba wondrönia'ö fangambatönia ba wangandrö-ngandrö salahi keluargania, iraononia. Ya, asese ba ginötö andre börö wa sibuk-sibuk sa'ae ndra bapa-bapa sebagai imam ba keluarga, ogolifu ira lala halöŵö si lö tola lö'ö la'ohalöŵögöi göi mena'ö. Na böi olifu ita da'ö. Heŵa'ae na no bupati ita, heŵa'ae na no camat ita, gubernur ita, ba ma bos ba perusahaan ita. Ba ma fandrita, satua Niha Keriso ita, ba ma hadia ia posisi segebua zi no ta'okhögö ba wa'auri, ba böi olifu sa ita, wa ya'ita andre imam ba keluarga. Talau mangandrö salahi keluargada, salahi ndraonoda. Lau ibe'e khöda Lowalangi ni'andröda andrö lau lö'ö, ba fo'ömöda wangandrö-ngandrö ya'ita kepala-kepala keluarga ba nomo. Na ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya, ba daroma li andre ifasugi sibai ba dödöda bahwa niha sangandrö-ngandrö saohagölö khö Lowalangi, ngawa-ngawalö hadia ia zi no itema ba wa'aurinia, ba si lö tola lö'ö da'ö ifahowu'ö ira Lowalangi. Andrö börö da'ö ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ita si no irorogö, si no ifahowu'ö Lowalangi irugi da'e, maka si lö tola lö'ö ta'andrö-andrö saohagölö khö Lowalangi wa'omasinia. Tera-tera ba masa virus corona andre, si lö'ö-lö'önia zi perlu ta'andrö saohagölö, saohagölö So'aya no öfa'ese bongi wa'aurigu. Saohagölö So'aya no tedou ndröfigu. Ba musim corona andre, urongo tögi dalingagu, u'ila hörögu, ya, amatela niha sato, amatela niha soya. Ba no ö'efa'ö ndra'o, saohagölö So'aya, wa lö si göna ndra'o virus corona da'ö. Lö saetu nosogu, no örorogö öbe khögu kesehatan irugi da'e. Heŵa'ae na oya ngawa-ngawalö pergumulan, Bapak, ba böi olifu ita zi samba ba lö andrö, wa'omasi Lowalangi sebua ba wa'aurida. Nah, ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, sekali lagi, melalui firman Tuhan hari ini kita diajak agar kita mampu membangun sebuah komitmen hidup, ya, membangun komitmen hidup, berjanji untuk tetap setia kepada Allah, Sang Pemberi hidup itu, sebab Sang Pemberi hidup itu juga tetap setia dengan janjinya, Bapak Ibu. Ya, janji kesetiaan terhadap Sang Pemberi hidup mesti kita bisa wujud nyatakan dalam keseharian kita sebagai respon atas kasih setia yang telah menyelamatkan hidup kita. Si mane da'ö daroma li Lowalangi, ya inönö Eheha ni'amoni'ö ba wangabakhai'ö ya'ia ba dödöda zamösana. Imane khöda sinanö ba dödö. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na musuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa. Sakali tö ubaso ba ta'endrongagö lida dania. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na musuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa. Endronga lida. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na musuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa. Sinunö faza 92 ayati 2. Mangandrö ita. Saohagölö wa no öbotokhi ba dödöma daroma limö, ba wamasugi khöma wa si lö tola lö'ö So'aya, ma'andrö-andrö manö saohagölö fefu hadia zi no alua ba wa'orima andre, he na fa'omuso dödö, ba he göi na fangabu dödö, me oi manö so gunania. Abölö'ö ndra'aga ena'ö tebai ma'olifuagö ndra'ugö, na no masöndra zi sökhi, na no masöndra hadia ia duala Lowalangi ba wa'ori andre. Ena'ö lö mamalö öhakhösi tödö ba ö'omasi'ö ndra'aga, ba öfahowu'ö ndra'aga. Abölö'ö ndra'aga ba wolo'ö ya'ugö, ba wolo'ö somasi ndra'ugö ba we'asoma ba gulidanö andre. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga, yaduhu, no mafondrondrongo liu. No mafondrondrongo liu.